Wehtalim ma' Juan Antonio Morán Mus, ma' Awaan ki taqe wiin chi'nchel pan qacomunidad lingüística. Qayeew qak'ux chi riij qawii', chi riij qaq'orb'al, chi riij qamayijinb'al, maj re're' ra' ri'sil i qawii' hoj aj Poqon. Qatoq'aa' rikamanjiik i xqakapaaj riij pan suhb'al, i chi re' i qamayijinb'al wilik riwa'riik, wilik riloq'il, qamol qiib' chi qamesem paam taqe toq'aa' ayu' i Kaqkoj, junchik chik riwii' yu'na, je' wo' re' ayu' toq i Pan Pur, qayejaa' wach ripahqatil i qaloq'onb'al. Yu'na xooj-ooj loq re' lik wii' i Yankoj rib'ihnaal, Puma Negro, maj re' Kaqkoj, Puma Colorado, re're'. Yu'na qatiq'aa' i qayeew qak'ux chi re're' chi qachopom naah xooj-ooj pa roox, nqaaj chi mixta muq'aal, mixta sohk', mixta lameta, porque re' qak'axkilal yu'na pan ch'uwa' naq lik, chalik hoj qakapaaj, qamol taqe cho sohk', qak'at taqe, qasaq cho chi'nchel, qakoj cho mit qatz'aq. Re' chi ma' nqaaj ta chi pan puqlaaj nqa'n kamanik, porque je' ta wo' hoj, enkiyeew qawa' pan ch'uwa', ma' eta rib'an. Je' wo' re' qaloq'il taqe yuuq' k'ixkaab', lik kiwi'ilal, lik k'acharkeeb' taqe. Je' ar nkib'iraj chi ki'ok koq las pan joplik reh yuuq' re', kiq'orik cho las pan suq q'iij. Je' wo' nab'iraj kiq'orik cho, re' wilik ak'ux ruuk'. Nk'ul loq ch'aab' i q'aaq', ar nkuhtik chi naah, neel je pan escalera tik'lik ar pan Consul. Nkik'ulej kiib' ch'iil i pan Consul. Re're' entonces nkiq'orej kiib' chi pan escalera ch'iil i Yankoj. Re're' nkilow wach q'aaq' ar, holonkiil rib'iral maj rikab' ku re' naraq chi riij noq etikonik kuuk' taqe ajab'ees, wilik koq haaj chaweh, suq maj re' i ehchel reh ak'al nto'b'eej chi reh kamanik maj je'. Entonces re' raaj wo' naqayuq'eem taqe ehchel reh, reh chi naki'okiik jenaj reh kamanik chi k'ooj. Ma' eta nqa'n chi qutkeel, i jale' wo' keh taqe tuut ma' kinkiq'eb' ta kinkitahqeej. Je' naq re' raaj pan chi'nchel i tinamit, naq chik, i qaq'or pues, je' rikab' nqalow wo' ayu', nqalow wo' qak'axkiil, porque wilik wo' pech ma' kipoon ta, pero nachaq'orej taqe wilkeeb' wo' ar. Entonces, re' naqa'nam, naqaq'oreem taqe k'ijolaq, naqaq'oreem taqe ma' xa re' ta lik pan qatz'uhb'al, porque wi xa re' nqaaj lik pan qatz'uhb'al, lik wo' pech ma' nkorjik ta. Nakojom taqe k'ijolaq kikamanik danza, naq'oreem je taqe tuut, guías espirituales, ajab'ees, re' wo' nawilow hab' wach nkiyeew kik'ux, re're' qawii' nawil, entonces yu'na qayejaa' tz'aq chipaam, re' chi rehtalil chi mixta kikutum i sohk' ch'iil lameta, re' chik re' naqakojom pan waxamaana wili. Wilik wo' naq je' qakohlaam chi wach, maj ma' xqakohlaj ta wach cho pan ehtu naxqa'n. Re' i Yankoj, pues, rikab' chi nq'or aweh taq Puma Negro, jenaj saq reh, maj je'. Nariponik carretera ar toq pa Rchel, raaj q'orom ar chik nakanam parqueo reh ch'ihch', hab' pa' chik wach raaj ojik toq nariponik, til ma' najt ta ruu Yankoj pa Rchel nariponik ar. Re' qayeew rehtaal aweh taq, ar naqakanaab' kamanik, xa re' la' ru' naqakokik chi riij geoposicionamiento reh lugares sagrados, área semiurbana, 25 naqakamaneem wach, lik chik rihistorial, lik chik i kib'ihnaal, xa re' chik ru' i naqaq'ahsaj reh ingeniero reh historial reh chi narinab'eem, naritz'ihb'am chi tz'aab'. Lik no' mapa, pues, re' geoposicionamiento, nariq'orom b'ihnaal, jarub' kilómetro, chaj b'ih rib'ihnaal, haj nakiq'ohtik reh b'eeh, entonces lik chik pan GPS re', entonces re're' narib'anjik. Je' wo' naq re' raaj qab'anjik Santa Cruz, je' wo' re' raaj qab'anjik Tactic, Purulhá, Chicamán, porque re' nqaq'eb' wii' qawii', nqak'am cho qojpoon cho ayu' i lugar sagrado ayu' ponoq, wilik ponoq chi Chichicastenango, Pascual Ab'aj. Re' wo' chik re' nqakojom pan qacomunidad, o sea, nqak'am cho rib'ihnaal, nqajal, rikab' naj riye'aab' lik chi Sirab', San Basilio, nki taqe reh, pero ma' re' ta San Basilio b'ihnaal, qaq'or xa k'amooj cho, kib'ihnaal santo nkikoj, pero rib'ihnaal ye'aab' re're' i Chik'otoj Ha' b'ihnaal. Naj Paat Ab'aj. Re're' i til ilooj naqa'nam, til wo' t'orlik rib'ihnaal naqakojom, ma' eta ta wo' b'ih nqa'n nqakoj San Juan, San Pedro, ma' eta rib'an ta. Qakoj chik Pascual Ab'aj, lik wo' cho chii' chi ma' re' ta riwii'. Entonces re're' i cuidado nki'aj pan qaq'orb'al. Rikab' taqe qich'iil, pues, q'orooj chik keh chi ta kik'amam toq kikuhtz'ub' re' lik pan lameta, erib'an chi je' rikab' i k'ul loq yu'na i veladora sintética, re're' nkik'am toq yu'na de plástico, entonces erib'an enak'at, je' rikab' lameta tumlik ar, eraaj xa ar wilkaat chi molorik. Entonces re' nkapaj i hin peet, taqe wich'iil naqatijem qiib', q'orooj wo' chik keh, qawoox laj rib'eeh, pero re' nqaaj naqayuq'eem taqe qaq'or taqe comunitario reh chi nakinab'eem, reh chi nakitijem kiib', narib'anjik wo' noq reunión kuuk', ma' eta rib'an chi xa qutkeel hoj naqajalam, ma' eta rib'an, porque lik wo' chik tokoom cho qich'iil k'ih taqe, ma' chi'nchel ta wilkeeb' paam rikab' nqa'n hoj. Re're' nkapew-b'al jenaj educación cultural, je' re'. Chika' wili ntiox i qAjaaw. I je' wo' chik nik' pech nqaq'or, i naj chakoj asuut. I naj re' wili ma'xta ku nariye'ariik qeh, nawojik chi korik laj b'eeh, porque re' holonklaal i b'eeh najtir q'iij re' wo' keh maam ti't re're'. Ar aj najtir wo' chi kik'amam ab'eeh i maam ti't. Por eso chi rik'uhtaam aweh, pero q'unq'un, q'unq'un, q'unq'un naponik ar, pero aj re' til wo' suq chik je' kawilik. Ma' tq'uhtik, ma' tch'utjik, ntiox aweh, porque ruuk' ak'ux tik'uul loq. Nak'anam ahch'eeh cho t'uch akuch, suq kik'ux maam ti't maj re're' nkaaj. Ar reh qatijb'al qiib', maj re' taqe maam najtir q'iij nakipahqanik, ku nakitioxem cho, ku nakihi'lik cho t'uch kikoch chi chii' t'uch kitiox. Naq'or b'ih na loq'laj awati't, wi ta je' re' rib'an cho maj nakanam xa kitik najtir q'iij. Entonces re're' ok pan anaah, je' ka' re're' chatioxej raak'eem. Naq'or rintz'irik ti wach xirikanaa' xooq ma'xta lik awuuk'. Chapahqaaj reh mas akowil i tiloch, chayeew ak'ux, ma' tq'uhtik, ma' tch'utjik, ta wilik laj je' oqaam, jalajooj oqaam, wi xawii' wo', xawii' wo', pero paam anaah, re' ano'jb'al, ma' kanaa' chi riij. Ti re' kanaa' aweh, Jaaw, chakuy taq nimahk re' ti re' q'orb'al, tiox taq aweh xinab'iraj.